Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, naɖo nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ naɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nupinplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, naɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, naɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ naɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí mɔ jlɔjɛ bo sɔ wá kan mítɔn ji to egbe, naɖo má nuɖo gbɔn ogbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo dali, bɔ gigo, kpikpa, yɛyi, aleluya na Otɔ Baba to ji aga to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ewɔ he yin mɛxɔtɔ mítɔn, jijɔ na mítɔn, tundote na mítɔn, bɔ ayajijɛ ɖaxo ɖe wɛ yin na mi, naɖo lɛ wá kan lɔ ji to egbe, bɔ ojlɛ yɔyɔ he mɛ mí biɔ, hwenu mí yi jlɛ he yin ogbɔjɛ tɔn, mí ɖɔ ɖɔ mí ma sɔ nɔ xia weta lɛ, naɖo tinmɛ na, shigba xota lɛ wɛ mí na nɔ má, bɔ xota he un mɔ jlɔjɛ yi to egbe, bɔ mí na má nuɖe ji wɛ do yin ogbigbɔ nunywɛ tɔn. Gbigbɔ nunywɛ tɔn. Mɛnu wɛ ka do to gbigbɔ nunywɛ tɔn yin? Gbigbɔ nunywɛ tɔn wɛ nunywɛ, zinzin ɖe naɖo sigan do yi basi nu he jɛha, nu he kpe, nu he sɔgan, nu he sɔgbe to adodo kpo mɛ, kɛlɛ ɖiɖe Jiwheyɛwhe jlo ɖo to ojlɛ kpokpo mɛ. Bɔ hwenu gbɛtɔ nɔ ɖe ɖo jlo naɖo mɔ nukun jɛ gbigbɔ enɛ dali abi naɖo nyɔ dali etɔn, e nɔ na mɛ mɔnkɔ lɛ naɖo ɖɔxo gbɔn ɖe kpoɖo naɖo ɖɔxo gbɔn alɔkpa ɖevo ɖe kpo, bɔ zinzin enɛ lɔ, e nɔ gɔ na ehe yin omɔjɛmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ to mí wu yin Jiwheyɛwhe tɔn lɛ ɖe. Mɛɖe lɛ sɔ tin, ye ma yin Jiwheyɛwhe tɔn, un ɖo gbigbɔ lɔ, nunina Jiwheyɛwhe tɔn wɛ. Owe wiwe ko ɖɔ ɖɔ mlɔ, Jiwheyɛwhe na ta ohwe etɔn do adodonɔ ji kpo mawadodo kpo ji. Un ya mɔ mɛɖe lɛ, ye ma ɖo Klisti lɔ, shigba ye mɔ nunywɛ lɔ sin jɔmiɔn yi sɔn Jiwheyɛwhe ɖe. Bɔ nuyiwa yetɔn lɛ mɛ, e nɔ mɔ ɖɔ e kpe, e sɔgbe, e xwe zin, e xwe ali, e ma ɖo blɔ. Bɔ un mɔ jlɔjɛ yi naɖo má ehe yin xota he kpanka gbigbɔ nunywɛ tɔn lɔ ɖo akpa vovo ɛnɛ ji. Akpa tintan nɛ mí ko ɖɔ din nɛ, ɖɔ e yin gbigbɔ zinzin tɔn, gbigbɔ he e ɖo nyɔ nu e ɖo na basi ɖo ɖe jɛ ɖo kɛlɛ ɖiɖe e jlo Jiwheyɛwhe ɖo tayi ɖi adodo etɔn kpikpe, bɔ ye na ehe yin yisenɔ kpo mayisenɔ kpo wɛ zɔn bɔ mí na mɔ, bɔ mí na biɔ to ɖe lɛ mɛ, axɔlu ɖe lɛ, nunywɛtɔ ɖe lɛ, ye nɔ wa nu dabla ɖe, nu ɖe kpaca mí wu gbɛtɔ lɛ, bɔ e ka nɔ ɖɔ mɛ ehe lɛ ye ma ka ɖo Klisti nɛ. Jlɔjɛ ye mɔ yi bo mɔ ɖagbe enɛ yi sɔn Jiwheyɛwhe ɖe. Bɔ hwenu un to nu tun, nu din ɖo gbɔn gbigbɔ enɛ dali naɖo nyɔ nuyiwa etɔn, donu donu etɔn, gbɔkunɔ tɔn wa hɛn mi sɔ yi Oxohwinhwɛn lɛ mɛ. Wɛ na vɛ mì ɖɔ mí ni ɖoto Oxohwinhwɛn, mí na ɖoto ota 8tɔ kpoɖo ota 9tɔ kpo. Un vɛ mì, mì xɔ to mìtɔn ɖayi naɖo se nu he yin ɖiɖɔ ɖo gbɔn weta ehe lɛ dali. Oxohwinhwɛn ota 8tɔ. Be nunywɛ ma to axwa do, be zinzin ma ze ogbe etɔn do aga? E nɔ te to aga ofi e ɖi te tɔn, to alixo to, to mɔnɛ lɛ ji. E to axwa do to hɔngbo ji, to dokɔnu oto tɔn, to otonu bibiɔ mɛ. Mì gbɛtɔ, nyɛ to axwa do ylɔ, ogbe ce sɔ to axwa do hlan ovi gbɛtɔ tɔn lɛ. Mì wunvinɔ emi, mì tunwun nunywɛ, nulunɔ, na mì ni yin ayixa zinzinnɔ. Mì se, na yɛn na ɖɔxo onu hwankpɛnɔ Mawu tɔn. Ohun nuflo ce tɔn na yin onu jijlɔ, na onu ce na ɖɔxo nugbo. Kanyinylan sɔ wɛ osunu ɖe hlan nuflo ce. Dodo mɛ wɛ oxo onu ce tɔn mɛ tɔn lɛ kpo te. Oklɔ ɖe ma tin, kavi yayiwa ɖe to ye mɛ. Ye omɛ kpo e to gbangba na ewɔ he zi. E sɔ jlɔ na ye he to nuyɔnɛn din. Yi okplɔn ce, e ma yin fataka. Yi nuyɔnɛn hu sika dagbedagbe, na nuyɔnɛn hu ayɔn. Onu he ye sɔgan jlo, ode ma tin bɔ ye sɔgan do jlɛ. Nyɛ nuyɔnɛn wɛ nɔ nɔ hɛ zinzin. Nyɛ sɔ mɔ nuyɔnɛn ayikikan anazɔ tɔn. Osi Oklunɔ tɔn wɛ wangbɛna oylan. Goyi, ayi sinsinyɛn, ali oylan kan, kpodɔ nu yɛwiwa tɔn wɛ nyɛ gbɛwanna. Ce wɛ linlɛn kpo nuyɔnɛn ehwɛn kpo. Nyɛ wɛ zinzin, nyɛ tindo huhlɔn. Gbɔn dali ce wɛ ahɔlu lɛ nɔ ɖu ahɔlu, bɔ ahɔvi nɔ ɖe ali hwɛdida tɔn. Gbɔn dali ce wɛ ahɔvi lɛ te nɔ ɖu gan, aklosun lɛ, yeɖɔ hwɛdatɔ aigba tɔn lɛkpo. Nyɛ yiwanna ye he yiwanna mi lɛ, mɛ he sɔ din mi mɛhwenu na mɔ mi. Adɔkun kpo yɛyi kpo tin to de e, yeɖɔ adɔkun dagbedagbe kpo dodo kpo. Ale ce hugan sika, nugbo, hu sika dagbedagbe. Adɔkun ce hu fataka ɖe sian. Yɛn to zɔnlinzin to aliho dodo tɔn ji, to mɔ hwɛdida tɔn cɛncɛn, na yɛn nido hɛn enɛ lɛ he yiwanna mi ɖu gu agban ce tɔn. Nyɛ nasɔ te do gɔ adɔkun yetɔn. Oklunɔ ko tindo mi ɖi to hwɛhwɛhwenu aliho etɔn, jɛnukɔn na azɔn etɔn hoho hwenu tɔn. Ye ko ɖe mi sɔn maɖokpodo, sɔn hwɛhwɛhwenu, kavi hwɛkpo aigba do jɔ. Hwenuena osɛdo lɛ ma ko tin, ye ko ji mi, hwenuena asisa ma ko tin he gɔ na osin susu. Hwɛkpo ye do yi oso lɛ hɛn ai, hwɛkpo okɔta lɛ do jɔ, ye ko ji mi. Hwenuena e ma ko da aigba kavi danji, kavi ofi he yi aga talala kɔgudu aihɔn tɔn. Hwenuena e to awu olɔn tɔn wle, yɛn tin to finɛ. Hwenuena e ze ojlɛ dai to nukun dogbo tɔn ji, hwenuena e ɖe aslɔ dai to aga, hwenuena e na huhlɔn asisanu dogbo tɔn. Hwenuena e na osɛn etɔn ohu, na osin etɔn ma nado dasa osɛn etɔn, kpodɔ osɛn etɔn na dodo aigba tɔn. Hwenɛnu nyɛ tin to e de di azɔnwatɔgan de, nyɛ sɔ yin homɛhun etɔn egbesɔ egbesɔ. Nyɛ to ayajɛ hwekpokponu to nukɔn etɔn. Nyɛ to ayajɛ to fininɔ aigba etɔn tɔn mɛ, bɔ homɛhunhun ce sɔ tin to ovi gbɛtɔ tɔn lɛ de. Be dinvie, mi se ce, mi ovi emi. Na donanɔ wɛ ye he gbɔn aliho ce ji lɛ. Mi se okplɔn, na mi ni sɔ nyɔnui, bo sɔ gbɛ blo. Donanɔ wɛ gbɛtɔ he se ce, bo sɔ to ohɔn ce gbo ji hɔ egbesɔ egbesɔ, bo sɔ nɔ nɔte to dotin hɔngbo ce tɔn go. Na mɛɖekpokpe he mɔ mi, e mɔ ogbɛ, e nasɔ mɔ nukundagbe Oklunɔ tɔn. Cigba ewɔ he waylan do go e, e wa ka do gbigbɔ eɖe tɔn go. Ye he gbɛwanna mi lɛkpo yiwanna oku. Howinhwɛn ota 9. Nuyɔnɛn ko gba ohɔ etɔn, e ko kpa dotin etɔn cinawe, e ko hu kanlin etɔn, e ko flusɔ ovɛn etɔn, e ko tɛ tavo etɔn ga. E do ahwli etɔn lɛ hlan gbonu, e to ahwa do to fi he yi aga oto tɔn ji ɖɔ, mɛɖekpokpe na he yin wunvinɔ, ni zɛ do ofi le. Mɛɖe he zinzin kpo na, etɔn hlan ɖɔ mɔ, wa ɖu to nuɖu ce mɛ, bo nu to vɛn ce he nyɛ ko flusɔ mɛ. Gbɛ nululu dai, na a ni nɔ gbɛ, bo sɔ nɔ zinzɔnlin to aliho zinzin tɔn ji. Ewɔ he wɔhɛ mɛvlɛtɔ yi winyan na eɖe, kpodɔ ewɔ he wɔhɛ mɛylankan yi mɛbadu na eɖe. A wɔhɛ mɛvlɛtɔ blo, e nika gbɛwanna we. Wɔhɛ nunyɔɛntɔ, e nasɔ yiwanna we. Na okplɔn gbɛtɔ nunyɔɛntɔ, e nasɔ to nunyɔɛntɔ yin do nukɔn. Kplɔn gbɛtɔ nugbonɔ, e nasɔ su deji to kplɔn mɛ. Osi Oklunɔ tɔn wɛ dodo nunyɔɛn tɔn, nunyɔ Wiwenɔ ɖokpo lɔ tɔn wɛ zinzin. Na gbɔn dali ce wɛ azan towe na to susu deji, bɔ xwe ogbɛ towe tɔn nasɔ to jiji deji. Eyin hiɛ nyɔnui, hiɛ na nyɔnui na ɖewe. Cigba eyin hiɛ yin mɛvlɛtɔ, hiɛ ɖokpo kɛɖɛ wɛ na hɛn. Akunnanɔ wɛ nyɔnu nulunɔ. Wunvinɔ wɛ, e ma nyɔn nuɖe, bo ma sɔ tunwun nuɖe. E sinai to hɔntonu ohɔ etɔn tɔn, to ayisin ji, to fi he yi oji oto tɔn, nado nɔ ylɔ ye he jugbɔn finɛ jeyi lɛ, he to zɔnlinzin to aliho yetɔn ji jeyi. Mɛɖekpekpe he yin hunvi ɔ, ni gɔ to ofi. Mɛ zinzin kpo na e ɖɔ ɖɛ ɖɔ, osin he ye fin vivi. Nuɖuɖu nugbo tɔn sɔ yi wa bɛ. Shigba, ewɔ ma yɔn e ɖɔ oshiɔ lɛ tin to finɛ, kpodɔ nuɖutɔ etɔn lɛ tin to odo odo kpo olɔnzo tɔn mɛ. Bɔ gigo wɛ na Jiwheyɛwhe. Haleluya. Mi to ɖiɖo kɛlɛ ɖi nyɛ lɔ mɔ de. Bɔ nu he n kpa yi de go, n mɔ ɖɔ ota cantɔntɔ lɔ, e ɖe ta na nu he nunywɛ nyi, bibɛ he ko nyi, dodonu he ko nyi, adodo ɖe ko nyi, nugbo ɖe ko nyi, aliho he ko nyi, aho dona he tin to ewɔ mɛ, nyɔna he tin to e mɛ, bɔ e na jlo mi ɖɔ mɔ lɔ, eyin mi ɖo Alada Gungbe sin wewe, mi ni hia, na ɖo sinkan sɔ lɛn otamɛ kpɔn. Afɔ 13tɔ wɛ ɖɔ to akpajlɛ mɛ ɖɔ, osi Oklunɔ tɔn wɛ wangbɛna onylan. Goyi ayi sin sinnyɛ, aliho nylankan, kpodɔ onu yɛ, onu yɛwiwa tɔn wɛ nyɛ gbɛwanna. Bɔ e to hia ɖɔ mɛɖekpekpe ɖo nunywɛ to eɖe mɛ, nu enɛ lɛ ɖe e nyi yɛnuwiwa, ogoyiyi, osakla, e ma jlo na mɔ tɛnmɛ to mɛ mɔnkɔ mɛ. Bɔ a na ɖi ɖɔ n ka do sise di ma, bɔ e ɖo hɛn mi mɔ nukun jɛ nɔzo ce yisenɔ lɔ lɛ ji, n sukpɔ tin bo gɔ na nu he sin nyikɔ a ylɔ nɛ lɛ, he ma kpa gigo na onu Jiwheyɛwhe tɔn. Be do nyi ɖɔ yewu lɛ ma ɖo gbigbɔ onyɔnɛn tɔn wɛ? E ma nyi ɖɔ ye ma ɖo gbigbɔ onyɔnɛn tɔn wɛ. Gbigbɔ onyɔnɛn tɔn e tin to ye mɛ fɛɛ, shigba ye ma xo kpɔn go, ye ma xo mlɛn, ye ma din mɔ, ye ma xwe azin, o xwe zin hwihwɛ na ɖo sinkan do ɖɔ, to xo e ji, nujijɔ e ji, nawɛ n gan yi ɖɔ ɖo, nawɛ n gan yi basi ɖo, nawɛ n gan yi lɛn ɖo, aliho alɔ tɛ nkɔ n gan ɖo ɖu. Bɔ mi na mɔ ɖɔ gbɛtɔ yin mitɔn, mɛ ma tɛ yin yisenɔ lɛ. Bo nywɛ ɖɔ mɔ lɔ, Mawu wɛ dɛ mi, nudida he xɔ akwɛ ɖe wɛ mi yin, mi ɖo na cɔ mi ɖe, mi ɖo na cɔ mi ɖe bo nywɛ mi ɖe zan. Ye nɔ lɛn nu kpɔn ɖo gbɔn nu he mi ɖɔ enɛ lɛ dali. Wɛ mi nɔ wa mɔ mɛɖe lɛ, ye ma nɔ yin yisenɔ, bɔ walɔ nɔ nyɔ to ye go kakaka, zinzan nɔ nyɔ. A nɔ, a, e ma ka yise a, shigba walɔ etɔn, e to hia ɖɔ e nyɔ Jiwheyɛwhe. Bɔ e to taji na mi ɖɔ mɔ lɔ, mi wɛ yin yisenɔ lɛ, mi na nɔ gba mi ɖe kpɔn lɔ, kpɔn lɔ, be mi nɔ na tɛnmɛ gbigbɔ nunywɛ tɔn lɔ. Eyin ɖɔ mɔ lɔ mi nɔ na ɛ tɛnmɛ, e na yin awusɔhiatɔ. Bɔ mi ɖo to, eyin akpa awetɔ sin abaxwɛ su, mi na hun jɛ akpa atɔntɔ ji. Akpa atɔntɔ lɔ, ehe mi di do na, ehe yin odotin canwe gbigbɔ nuyɔnɛn tɔn. Bɔ e ɖe mu eyin nuɖe bo dabla tawun to nukun ce mɛ. Eyin mi ɖɔ mi na mɔ nukun jɛ mɛ ta li tawun, mi vɛ mi ɖɔ mi ni lɛkɔ sɔ yi oxo wiwe lɔ ota etɔn cɛnɛtɔ ji. Bɔ odotin tintan, nyi tɔn to eyin Glɛkigbe mɛ yin Sophia. Wɛ do yin mɔjɛmɛ, yovo ylɔ ɖɔ révélation, science. Nu wla lɛ tɔn, abi ni e do lo ni do ye mɛ, ni e nyi e do lo zinzin, nuhe nɔ hɛn mɛ nyɔ olo dido lɛ sin aho ta ɖe na. Bɔ dotin awetɔ wɛ yin aho nukunmɔjɛnumɛ kpodo ayi kpikpa kpo. To Eblu gbe mɛ e basi cakamu, cakamu. Bɔ dotin atɔntɔ wɛ yin cokama, cokama. Wɔ do yin awuyiya sin gbigbɔ he nɔ hɛn mɛ ya wu basi nu. Bɔ ye na yin nubayi ɖo ji ɖo to kpikpe mɛ. Bɔ dotin enɛ lɔ mi na mɔ e nɔ sɔ awuhia tawun to yowe yin nukɔngan lɛ, yowe yin kɔgɔ na toxoɖɔgbɛ lɛ, yowe yin mɛ ɖe ɖo gbɛ ɖe ta na ɖo gɔkɔ na gbɛ mɔnkɔ na ɖo do ali ohia gbɛ lɔ lɛ. Bɔ dotin ɛnɛtɔ, nyi tɔn ɖo yin Sofranosu. Sofranosu e do yin gbigbɔ wiwe, gbigbɔ ehe yin ayi kpikpa tɔn to nukpokpo mɛ kpodo hwihwɛ kpo ati ye ni ze mɛɖe hwe, ye ni ze mɛɖe hwla, ma jla nu e yin mɛtɔn lɛ, ma ze do gba nukunmɛ na nɔzo. Bɔ dotin titan, awetɔ, atɔntɔ, ɛnɛtɔ, atɔntɔ, atɔntɔ ɖo yin ehe yin Kefɛli. Trokpotɔ nɛ un ɖi ɖɔ ni, trokpotɔ wɛ yin Kefɛli, na lɛkɔ wa atɔntɔ ji. Kefɛli, bɔ Kefɛli lɔ e ɖo biba yi walɔ na ɖo vɔ mɔ vɔji to xunxlɔn mɛ, to zinzan mɛ na ɖo yi nuɖe basi to yɔyɔ mɛ. Bɔ ni mi na ɖo ɖɔ dotin e yin atɔntɔ lɔ he mi jo do, wɔ yin Sofronosi. Sofronosi lɔ un ko ɖɔ ɖayi, sigba aho nuyɔnɛn gbɔnvo ɖe wɛ. Sofronosis nuyɔnɛn gbɔnvo ɖe wɛ he yin nuyɔnɛn adodonɔ lɛ tɔn na ɖo mɔ mɔjɛmɛ to nuwiwa lɛ mɛ, to jlɛ lɛ mɛ, to saa lɛ mɛ. Bɔ e sɔ wa yin otaɖena he gɔ na wanyina na ɖo wa jlo Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ e mi kpɔn Sofronosi enɛ lɔ, awusɔhia etɔn e jɛ gbanga tawun to Klisti Jesu mɛ. Mi na lɛkɔ wa akpa enɛ ji, akpa ɛnɛtɔ wɛ. Bɔ dotin atɔntɔ wɛ yin Cakali, e ba yi aho zinzin alɔkpa na ɖo yin alavunvunnɔ, mɛɖe yin tonanɔ, mɛ e mɔ taɖagbe yi. Bɔ eyin ɖɔ mi na vɔ lɛkɔ wa yi akpa atɔntɔ lɔ ji, akpa atɔntɔ lɔ ji wɛ mi ɖɔ xo ɖo ɖo e yin dotin canwe lɔ lɛ ji, bɔ mi ɖɔ mi na mɔ do gbɔn dali etɔn to e yin Xowinwɛn lɔ ota etɔn 9 mɛ. Bɔ dotin titan e yin Sofia, e yin gbigbɔ nuyɔnɛn tɔn na ɖo mɔ nukunjɛ nuwiwla lɛ mɛ, mɔjɛmɛ nu siso siso lɛ tɔn, abi na ɖo mɔ nukunjɛ olo lɛ dali ni e do lo ɖe yin gan ye mɛ ɖo. Dotin awetɔ wɛ yin Cakamu, ɖe mɔ e yin mɔjɛmɛ kpodo ayikpikpa kpo. Dotin atɔntɔ Cokoma, owɔ ba yi awuyiya na ɖo basi nuɖe, bɔ mi ɖɔ ɖɔ toxoɖɔgbɛgan lɛ, togan lɛ, dotin enɛ lɔ nɔ e ya azɔn wiwa to gbɛzan yetɔn mɛ, bɔ ɛnɛtɔ ɖo yin ehe yin Sofronosi. Sofronosi, nuyɔnɛn ɖe na ɖo sigan ɖo ɖo wanyina bo ɖo wa jlo Jiwheyɛwhe tɔn. Mi ɖɔ ɖɔ wɔ wɛ wa azɔn to Klisti Jesu Klisti sin gbɛzan mɛ, bɔ dotin atɔntɔ wɛ yin Sofronos. Sofronos atɔntɔ, Sofronos un ci ɖɔ ɖayi wɛ, Sofronos. Bɔ e yin dotin ɖe he nɔ na mɛ jɔmiɔ na ɖo nɔ hwihwɛ mɛ na ɖo bayi nu, ŋutun, ŋusi ɖiɖe jɛ do to kpikpe mɛ, to hwihwɛ mɛ, to hiwla mɛ, ma ze do gba nukunmɛ na nɔzo. Bɔ dotin trokpotɔ wɛ do nyi Kefɛli lɔ, ohinhlɔn vɔji tɔn na ɖo wa nu yɔyɔ yɔyɔ to jlɛ tɛnmɛ tɛnmɛ mɛ. Bɔ dotin canwetɔ wɛ nyi Cakali, ayikpikpa na ɖo sigan do ɖo sinwɛn kpo sisi kpo na ɖo fun ala, na ɖo nyi tonanɔ na mɛɖe kɛɖɛ a, sigba na nɔzo. Bɔ dotin canwe enɛ lɛ, eyi mi kpɔn, mi na mɔ ɖɔ gbɛtɔ sukpɔ tin to wewe mɛ ati to ayigba mitɔn ji to egbe he mɔ jlɔjɛ ehe nyi awusɔhia dotin nɛ tɔn lɛ yi to gbɛzan yetɔn mɛ. Mɛ titan ni mi na kpɔn to alɛnu ylɔ mɛ wɛ Klisti Jesu mɛhwlɛngan mitɔn, ehe nyi Sofronosi lɔ e wa azɔn tawun to gbɛzan etɔn mɛ, bɔ hwenu e ɖo xwe ɖe e jo ehe nyi, onyɛ wɛ oxwlɛzɔn etɔn, menuisier zɔn ɖe e kplɔn do na ɖo sigan do ze ɖe ɖayi to hwihwɛ mɛ bo na ɖo wa jlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn. Haleluya! Bɔ eya zɔn etɔn yi wa to vlɛkɛsɛ mɛ sɔ ɖe aho hwɛgbe zingidi tin to li mɛ ɖe kpe na wa jlo Jiwheyɛwhe tɔn to ayigba ji, e nɔ mɔ hwlekpɔn ɖo lɛ gba nu e ma mɔ jlo lɔ nɛ ɖo, wɔ ma mɔ jlɔjɛ bo basi. Sigba to otasɔ mɛnɛ lɛ kpo mɛ, Klisti Jesu e mɔ ɖuɖeji, bɔ n xo ɖɛ ɖɔ mi wu he to nutun Jiwheyɛwhe tɔn mɛ kpo na ɖo wa jlo kpikpe tɔn, sɔ ɖe awuzu lɔ na siɛn tɔn sɔ, mi na mɔ ɖuɖeji to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ akpa ɛnɛtɔ lɔ nɛ mɛ mi ko te, mi ko to ti bibiɔ nɛ mu, bɔ ni ya sɔ kpɔn mɛɖe to wewe mɛ he mɔ jlɔjɛ ehe dotin tɛnmɛ tɛnmɛ canwe lɔ lɛ yi gbɔn alɔkpa ɖe ati alɔkpa ɖe, mi na mɔ Timote, mi na mɔ apostle Paul to weta Kɔlinti lɛ tɔn mɛ. Ni mi xia to flin bo xia weta tintan to Kɔlinti lɛ mɛ, Kɔlinti awetɔ, mi na mɔ ɖɔ eyo e mɔ nuyɔnɛn ɖe he yi tintan lɔ, he mɔ nukunjɛ nuwiwla lɛ mɛ kpodo ayikpikpa kpo na ɖo sigan ɖo hɛn nuwiwla enɛ lɛ hɛn ma kpodo ehe nyi akun he Jiwheyɛwhe nɛ bɔ e ze ɖayi lɔ lɛ ji ati akun he ji sɔ gbɔn lɛ. Bɔ mi ma wɔnji Etiɛni go, mi ma wɔnji to eya lɛ nu xo mɛ to Jobu go, Bɛsaɛli he sin oho Jiwheyɛwhe ɖɔ na Mose ɖɔ wɔ wɛ na basi ehe nyi nu he gbɔn gohɔ Oklunɔ tɔn mɛ lɛ go. Bɔ mi ma wɔnji Mose go, mi ma wɔnji Joshua go, mi ma wɔnji Danieli go, mi ma wɔnji Filipu go, e sukpɔ to wewe mɛ. Bɔ eyi mi sɔ kpɔn tan lɛ to akɔta lɛ lo, mi na mɔ ahɔlu ɖe lɛ, mi na mɔ xwetɔ ɖe lɛ, mi na mɔ ogan ɖe lɛ bɔ ye mɔ jɔmiɔ yi. Bɔ to kpɔkplɛ kpo mɛ, mi wu lɛ lo, be mi ka do yizan gbigbɔ nuyɔnɛn tɔn lɔ? Be mi ka do xo ma? Be mi ka do xo kpɔn? Eyin ɖɔ mi do xo kpɔn dinu ɖɔ bɛlɛ so mi wu lɛ lɔ su kpakpa ɖe, e yin gbigbɔ ɖe bo nɔ na mɛ jijɔ o, bɔ ni a wɔ tin do jijɔ o lɔ to ɖe we mɛ, a nɔ jijɔ o kpodo nɔzo to ekpo. Mɛ ma tin do jijɔ o to eɖe mɛ, e ma ka mɔ jijɔ o nɔ kpodo nɔzo to kpo. Bɔ hweɖelɛ na tin, a na tin do jijɔho lɔ to ye mɛ bɔ e ya hɛn jijɔho to jɛ fi ɖe, ni ɖɔ mɔ mɛ enɛ lɛ ye ma tin to gbesisɔ mɛ nado yi jijɔho lɔ. E nɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ ahun ma ca ɖokpɔ ɖe tin, bɔ e ɖo na jɛ vo na mɛ enɛ lɛ bo na nɔ zɔ. Gigo Oklunɔ tɔn e ma ɖo na hɛn ɖekpoɖe kpekpe wa. Bɔ to kpoplɛ kpo mɛ, nu e hɛn ayiha ce, ahun kpa yi tawun, weta he ji gbigbɔ Oklunɔ tɔn kɔkɔ na mi jɛ, to Jakɔbu sin we mɛ, ota 3, afɔ 17, e ɖɔ ɖo le ɖɔ: shigba nuyɔnɛn he sɔn aga wɛ we, haleluya, nuyɔnɛn he sɔn aga e we, hwenɛnu wɛ e nyi jijɔho, haleluya, bo sɔ nɔ wa dɛdɛ, e ma sinyɛn awu nado vɛvɛ na, e gɔ na lɛblanu kpo sinsɛn ɖagbe kpo, ma tin odi, ma tin yɛnuwiwa. Na vɔ gɔ hia: shigba nuyɔnɛn he sɔn aga wɛ we, hwenɛnu wɛ e nyi jijɔho, bo sɔ nɔ wa dɛdɛ, e ma sinyɛn awu nado vɛvɛ na, e gɔ na lɛblanu kpo sinsɛn ɖagbe kpo, ma tin odi, ma tin yɛnuwiwa. Bɔ na ɖɔ, yɛ ni yɛ, oxo lɔ ni yɛ, kpɔn ɖewe mɛ, bo kpɔn ɖɔ be a tindo nuyɔnɛn ya? Ni a ka sɔ tindo nuyɔnɛn, alɔkpa tɛ wɛ a tindo? Aga tɔn wɛ a tindo? Odo tɔn wɛ a tindo? E ma nyɛ wɛ ɖɔ mɔ, oxo lɔ wɛ ɖɔ mɔ. Afɔ 17 ɖɔ, e ɖɔ nuyɔnɛn he sɔn aga wɛ we. E tindo walɔ wiwe. E ba ɖɔ nuyɔnɛn gbɛtɔ tɔn tin, he yin odo dokɔ de tɔn. Bɔ na xo kanbiɔ ɖe ji wɛ na nɔte ɖo hwɛ co mi na xo ɖɛ. To nuyɔnɛn vovo alɔkpa awe enɛ lɛ mɛ, aga tɔn kpo odo tɔn kpo, ɖetɛ wɛ a ɖo ɖe to awe lɛ mɛ? Ma gan na gbeta lɔ. Ce wɛ n yɔn, jɛlɔsu na yɔn towe. Mi gbɔ mi ni xo ɖɛ. Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, mi mɔ ɖo gbɔn gbigbɔ nuyɔnɛn tɔn bɔ e do dohia ɖɔ gbigbɔ kpokpo ɖe wɛ, gbigbɔ kpikpe ɖe wɛ, e ma ɖo ɖekpo. Mɛ mɛ nɔ wɛ wa jlo towe kpikpe kɛɖɛ ɖi ɖe a jlo ɖo, na jijɔho, na hwlɛngan, na lɛblanu, na adodo, na azɔn ɖagbe. Bɔ n xo ɖɛ na nyɛɖe hwɛhwɛ ɖɔ gbigbɔ nuyɔnɛn towe tɔn ni do kɔn ɖeji to gbɛzan ce mɛ. Ni vun ala sukpɔ, ni vun ala to toɖomɛtɔ lɛ sin gbɛzan mɛ. Ye he tindo e he yɔn hwɛgbe lɛ, to hwɛndo mɛ, to kɔta lɛ mɛ, to akɔta lɛ mɛ. Gbɔ gbigbɔ enɛ ni sɔ hwɛ ye to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ye ni sigan nɔ yɔn ɖe na basi ɖo, nado sigan nɔ nɔ jijɔho mɛ kpodo yeɖelɛ kpo, nado hɛn jijɔho lɔ jɛ fiɖekpekpe a na gɔkɔ na ye jɛ. Mi tin to ojlɛ ɖe mɛ, ojlɛ lɔ gɔ na wu, bɔ ye ma sɔ wa do yɔn mɛ yin yisenɔ to nugbo mɛ ati mɛ ma yin nugbo mɛ. Gbɔ gbigbɔ nuyɔnɛn towe tɔn ni ɖe e jɛ gbangba mɛ yin towe lɛ to nugbo mɛ ɖo gbɔn walɔ sinsɛn e yin dona ɖagbe tɔn lɔ dali ɖo Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi wɔ xa gbigbɔ klɔ tɔn bɔ hweɖekpekpe nu ɖe mi na tin to hagbɛ mɛ, hɔntɔn mɛ, akun mɛ, hwɛndo mɛ, akɔ mɛ, gbɔ gbigbɔ nuyɔnɛn towe tɔn ni ta hinhɔn nado dohia mi. Ehe wɛ nyi he, ehe ma wɛ nyi he, ɖe nɔ kpokpo te. Nu he hwla lɛ, nu he gbɛtɔ ɖo na yɔnɛn bɔ e bu dodo mɛ, ɖike gbigbɔ nuyɔnɛn towe tɔn ni hɛn jɛ gbangba. Ewɔ, gbigbɔ ɖe e nɔ gɔalɔ na mɛ nado sigan do ɖo adɔkun, kɛɖɛ ɖi ɖe adɔkun he ma nɔ hɛn mɛ tindo tukla to Jihweyɛhwe mɛ. Gbɔ gbigbɔ nuyɔnɛn towe tɔn ni wa azɔn bo dona mi, na mi sigan do yin oyɛyi na we to nugbo mɛ, to ayigba ji kpodo lɔn kpo, ɖi ɖe e jlo we ɖo to ayiha towe kpikpe mɛ. Gigo, kpikpa lɛkpo na we, Baba. Mi ɖɔnudo we. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Nishɛ. Bɔ e nyi a ɖoto mi, e nyi ayajijɛ ɖe na mi nado sigan do yin alɔnuzɔn Jihweyɛhwe tɔn, nado do wɛn ɖo gbɔn xota he dali. Mi yi nuɖɔdo ce bo sɔ yi nuɖɔdo Jihweyɛhwe tɔn. E sɔ yi ojlɛ mitɔn ɖevo, gbɛ kpo gbɛsuge kpo mɛ. Mi nɔ ganji. E ɖabɔ.